Геннадий Васильевич Беляев чужліс Сыктыв районса Кычаныб грездын 1940-ӧд вося январ медводдза лунӧ. 57–59-ӧд воясын корреспонденталіс сэтчӧс районса газетын. А 63-ӧд воын КГПИ-лӧн историко-филологическӧй факультет помалӧм бӧрын уджаліс обкомса инструкторӧн, сэсся «Югыд туй» газетлӧн редакторӧн. Геннадий Васильевич, буракӧ, веськӧдліс газетӧн медся дыр, 10 во: 79-ӧд восянь 89-ӧд воӧдз. Висьталӧны, мый сійӧ пыр видзис газетын сӧстӧмӧн коми кыв. Зэв стрӧга вӧлі видзӧдӧ сы вылӧ, кыдз кужӧны вӧдитчыны журналистъяс комиӧн. Газетын гижӧм кындзи Геннадий Беляев сяммыліс гижны проза, пьесаяс, но медся ыджыд пай сійӧ пуктіс коми литература туялӧмӧ. 78-ӧд воын Геннадий Беляев дорйис литература кузя кандидатскӧй диссертация. 99-ӧд воын Геннадий Васильевич лои Коми Республикаса телевидение да радио комитетӧн веськӧдлысьӧн. Сэсся бӧрти веськӧдлысьӧс вежысьӧн. Но сирасьны выль удж дорӧ эз и вермы. Кыскис туялан удж. Геннадий Беляев петіс пенсия вылӧ, но помӧдзыс эз эновтчылы литература туялӧм да газетӧ гижӧмысь. 94-ӧд воын сылы сетісны республикаса культураӧн заслуженнӧй уджалысьлысь ним. А 98-ӧдын Геннадий Васильевич Беляевлы журналистикаӧ ыджыд пай пуктӧмысь вичмис республикаса государственнӧй премия.